E cumò al è il moment da la rubriche setemanâl di Gnovis dal Mont. O vierzìn chest apontament di Gnovis dal Mont cul Fogolâr Furlan Great Britain che al à dât acet a Saša Radikon, produtôr vitivinicul di Oslavie, rapresentant la minorance slovene. A Bermondsey, distret sud di Londre, dulà che al è il Fogolâr, il president Paolo Pascolo i à regalât a Radikon la maie di balon celebrative dal Udin. Di bande sô, Radikon i à regalât al Fogolâr un pocjis di butiliis dal so vin. L'incuintri al jere centrât sui progjets condividûts par Gurize 2025, che a saran metûts in vore da la British Slovene Society. E da la Inghiltere si spostìn in Canada cul prin incuintri dai socis dal Fogolâr Furlan di Montreal dopo da la pandemie, a 3 agns dal ultin. L'incuintri al è stât fat dentri di une barache dal zucar, une sorte di baite di chês che a vegnin dopradis par cjapâ sù il sirop dai aiars, dulà che si cerce il prin sirop dal an, che par tradizion al ven servît suntune bale di nêf. Paola Codutti, presidente dal Fogolâr, e à inovât la tradizion dal gustâ anuâl da la prime domenie di Març cun passe 70 partecipants. E sierìn cumò cuntune gnove dute italiane. Sara Guadagnin, emigrade da la Cjargne in Lombardie, za presidente dal Fogolâr Furlan di Garbagnate Milanese, e puarte indenant une trasmission su Radio Panda dedicade al Friûl in lenghe furlane. Traviers di poesiis, ricetis e storiis, Guadagnin e ten il contat diret cun ducj i furlans che a scoltin, che a puedin clamâ in direte al telefon. E a clamâ no son dome personis da la Lombardie, ma ancje dal forest, dal moment che la radio e trasmet ancje in streaming. E par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman di sere, simpri ae stesse ore. Mandi e buine serade, a riviodisi.